Madris Channel kini hadir untuk tan-taretan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Bu', kok sè tè nèser la, Bu', ta' kowat, Ju, Bu'. Kok sapa? Ka orèng nèser, Ju, tè. Cè' nèser, Bu', ta' kowat, Bu', Ju. Apana sè nèser, Ju? Ya engko', Ju, cè' nèser. Cè' anu, Ju, rajâ, ro, Ju, Bu'. Iyâ, ro, apana sè nèser, pas nèser ka apana, bâ'ân? Ya nèser ka anuna, Ju, cè' rajâna, Ju. Ju, sayang katon mon èbuwâng. Cè' nèser, Bu'. Cè' èman. Tapè bâ'ân ta' marè masang panèser, Ju? Ta' marè, Ju, ghi, ta' marè masang panèser, ghi. Arè ghi' usaha bârâmma akal kok sè bisa masang nèser jârèya ka orèng jârèya. Adu, dâ' remma jârèya, Ju. Ma' pas bâ'ân èjhuka bârâ' ka tèmor, bilâ nganalè model Korea, pas panèserra ngolbu'. Ta' kowat dâri nèser kok. Iyâ. Bilâ nganalè model Messer, panèserra Iyâ. Bârâ. Jân dhâddhi sajân. Jân jhâu jân dhâddhi, jân. Dâ' remma jârèya bâ'ân, ma' pas panyakèt, pas panèser malolo. Cè' bilâ jhâlân, wè, das pel das akhir, wah, kok sè ta' anu. Oh, berarti bâ'ân nèser? Heeh. Ta' kellar. Ta' kellar, jâ', Ju. Pas gimana, ro? Griging kok, pas. Oh, bâ'ân pas nèser ka apana jârèya ongghuna, yâ? Iyâ, pokokna ka anu, ro, laju, ka sè bârâmma, sè bentuk ta'al, ro. Anu, laju kok, sè ta', sè èbâjângaghi kok, rowa, laju kerra'. Mako, anu. Bhuto andi' tarètan nga' bâ'ân, Ju, rè. Pas lako nèser ka orèng, pas nèser ka tal-pental, ina nèser ka sè nga' ta'al. Dâ' remma, yâ, jârèya, yâ, bâ'ân panèserra jârèya, usaha padâ' remma, wah, bhâi malè ta' lako nèser ka orèng, ro? Yâ, jârèya engko' carana, Ju, bârâmma. Mon pas lako panèserra lako bârâ, jârèya ngolbu', la ngolbu'-ngolbu' jârèya dâ' remma. Ngolbu' kalowar, betul. Jârèya bâ'ân bhurung ghi' ta' bâli. Bâ'ân rè ghi' ta' bâli. Ah, bâ'ân osa bâli, mon bârâ ghun nyarè, mon bârâ makalowar jârèya, Bu'. Makè ta' bâli, kodhu sè pagghun kalowar. Kalowar apa? Yâ, kalowar nèser. Ah, ta' bâli biyasana, ta' justru bâ'ân anu, jâ', bâ'ân jârèya dâ' remma. Mon can, kok sanajjân, mon can, kok sajân ta' bâli, kèra nèser sajân bânnya' kalowara. Iyâ. Heeh. Mon la bâli, kèra kan semakin berkurang, la, soalnya la nèser la bisa masuk, nga', mon ghi' ta' bâli, kèra ghi' sa'-possa'an, yâ. Sa'-possa'an nèser, gitu. Dâddhi kalowara, ro. Attas peltas ka man-dâ' man nga' rowa. Lanca', lanca'. Aslina, cè' neng nyadâna, cè', malè ta' arao. Adu, dâ' remma yâ bân carana jârèya, yâ. Jârèya. Panèserra jârèya. Talè'è mè' panèser bâ'ân jârèya malè ta' lako nèseran ka orèng. Iyâ, terus aku. Ojo lako sal nganalè anu. Iyâ, konco'na panèserra jârèya talè'è bhâi. Ta' lako ngolbu'. Yâ, pas bud, dita' akemmè jâ, Pak. Yâ, Pak, ini mau kencing. Apa kencing kalo batu, panèser Pak. Jârèya mantar ka kemmè? Wah, kan jârèya cè' mola dâri caca anuna kemmè. Nèser jârèya biyasana kalowar kemmè, jâ' bân arè. Bilâ la, oh, polo bellâs ro kalowar. Ih, kok kemma andi' tarètan sèttong, bhuto ghi' ta' bâli, kan lako nèser ka orèng. Jâ' kadhâng makè towa kok nèser. Iyâ. Iyâ. Mon la kadhung anu, tas peltasan, kadhung anu, kok pas nèser la, Ju. Duh. Makè la towa. Dâ' remma. Dâ' remma carana jârèya, yâ. Ta' tao. Anu, Ju, orèng jârèya. Nyarè ghi' towa mè' dâ' remma. Menggoda iman. Iyâ. Aku kok sè ta' anu. Iyâ, bân imanna jâ' ta' tebbel, Ju. Iyâ. Carana, pèpès. Carana tebbel, yâ. Imanna. Iyâ. Sopajâ nèserra dâggi' ghun korang la jâ' mola. Iyâ, jârèng polana pas bân kan kor bâdâ dâ' iyâ, wa. Iyâ, mon polana nyamana sè tebbel, jâ'. Iman. Mon orèng nèser bânnè kèng pas sali-ghuli nganalè orèng rè nèser, nganalè nga' rèya nèser, mon bâ'ân pas bâdâ model nga' rèya nèser. Iyâ. Bâdâ model baru nèser. Ta' jârèya. Adu, remma jârèya bhuto kèyan bâ'ân di-budina jârèya pasan. Bhuto, bhuto, bhuto. Iyâ, engko' kèya sè palang kok. Andi' alè' pas ta' ghenna nga' jârèya ghi' ta' bâli, la lako nèser bu'-ngolbu' nga' jârèya dâ' remma carana, yâ. Talè'è bhâi mayu. Eh, talè'na bârâmma, pèra' nè bânnè ma' nyarè panyakèt. Oh, bisa. Macem-macem. Kok andi' bennang, ro? Ella, buntu' bhâi, macem-macem. Buntu' bhâi? Heeh. Mon buntu' ro ta' kèra jâ' bâna. Mon buntu', mon ghun ngangghuy dâun. Leddu'. Ngangghuy plastik. Plastik apa? Mon ghun plastik sè anu, ro, tepès-tepès, ro, adâ' ta' anu, jâ', ta' kowat, jâ', ta' mampu. Ngangghuy plastik, plastik sè sempo ghâbây pedden peddol, lho, ampo. Ding juha. Anu, bellè. Iyâ, Mi. Bâdâ sè bârâmpa anu, sè ghâbâyân panyèramna bhoko, wa. Iyâ. Cokop pas ghâtellan, bilâ la kadhung nèser ghâtellan, Mas. Iyâ, ta' nyaman, iyâ, nyaman. Ghâtellan mandi. Ta' bisa jâ' ta' bârâs, yâ, mon ta' lè ghâlâ nèser jârèya pamaso'. Ay. Dhu' remmes terro sè terro mamaso'a ka orèng jârèya. Bân kennal tapè? Iyâ, enjâ', pokokna ta' kennal kok mon nganalè jâ nèser nga'. Ay. Sèpat nganalè. Iyâ, kennalan ghâllu, kan bâdâ ca'-oca'an, "Tak kenal maka tak sayang." Oh, nga' jârèya? Mon la kennal rèya bilâ sayang, jârèya pas panèserra bisa jârèya bâ'ân èpasang. Èpasang. Bisa. Tapè ta' nèng bân-sârombân ghi, jâ' masang panèserra rèya. Iyâ, ta' nèng bân-sârombân, jâ. Panèserra bâ'ân jâ di-budina ta' komè pas burtos. Mon ta' neng, anu, misalnya neng è mek-semmek, terro masang panèserra, jâ ta' nyaman. Macem kerubung bilâ